Я даву дуллай бакъару, я лакку яхьанахъисса инсантуран къулайшиву оьрмулуву дуллай бакъару. Мунияту хъуннай бур. Агана ярусаннал, ина бура, на, ттул лас яручури, къулайшиву дурна. Ярусаннал маз бухлаган цикӀуй нигьачӀаву дакъар. Миллион бур миннал. Миннал районну дур, климатический мат на сиди, ярусаннал районну хъинну ххуйсса. А жула районнал хӀакьину сакин бя чучай бур жува, бя. Да, цикӀуй шин дакъар жучӀава. База жучӀава бакъар, амма окей. А куралангу, даргиянгу цикӀуй нигьачӀаву дакъар. Миннавугу 500 азара, 600 азара ур ми. Население, миллатрал. Даргиянгу мукунмасса положение бур. Му мазрансса, миллатрансса нигьачӀаву дур лакран, цӀахъурнан, рутуллан, агъуллан. Нугъайнангу дакъар, мигу тюркская группа языков бур, бувчӀлай бур къумукьнащал, тайнну татарнащал. ХӀакьину жува, цал шагьрурдай дарс дихьлай бакъа. Му второстепенная задача, даже третьестепенная задача хъанахъиссар. ХӀакьину жува аьркинну политическом аспекте потребовать бан Дагъусттаннал хъуниминнаяту мазру буруччин яру. БикӀайкунсса нормативный акт, законгу кьамул дан аьркинссар. Му бакъахьурча, жу шиву къааьркинссару. Шарап Рамазанович, барчаллагь. Эйлеса. Не, му бакъахьурча, жува силун силан багру. Школалий. ХӀакьину школа. Сорослул зия бувсса школар жула. Сорослул зия бувсса школар жула. Смотри, право выбора учителя, право выбора там предмета, право там свободного посещения. Вы знаете, му специально это было сделано, чтобы разрушить наше образование. Образование — это фундамент государства и в политическом, и в экономическом отношении. Мукунсса отношение, политика республикалий къадуссар по сохранению языков. И вы не думайте, что кто-то кино перевод хъанай сахай. Лакрая, ягу мюрщи миллатирттал, я лак пича, ягу маз хъамабитича, ягу миннал газетру буккамарса, жулва газет тайтавагу, оьрчӀансса пичида, «Илчи» газет. Жулва хӀакьину яла хъуннамур требование мури. Лакрал миллат сохранить хьуншиврул, лакку мазран статус ядан аьркинссар тӀисса. Вот о чём речь. Яла ми школарду, оьрчӀал багъру, детский сад, мукунсса ми это другие дела. Агана му закон къабуварча, ничего не получится. ХӀакьину шяраваллаву 7-8 процент ютуму, къартал-къужрал, кина паша бурдайгу, яла бер къурталссар. Смешанные браки, му не получится. Му остановить наша это задача, и невозможно это. Это интернационализм и так далее, и так далее, в семейных кругах и так далее. Но смешанные браки яла хъунмур зарал буллай бур мюрщи миллатирттан. Ярусаннан бакъар, даргиян бакъар, лазгиян бакъар, жунма буллай бур му зарал. Спасибо. Я да, душ щар хьуну бухьурча жула, я жула маз бери чали чулий бакъар, я ласналмур барна ужагърай бакъар. Но му жущава бацӀан бан шайсса зат бакъарча, хӀакьину жунма аьркинни во все колокола бить. Маз буруччин, маз бакъахьурча, миллат бакъассар. Вы о чём говорите? А если здесь государственного подхода не будет в отношении этих языков, это получается, что это просто мы превратимся в манкуртов. Мы не будем знать свой язык. Нет языка, нет народа. Правильно. Вот о чём, Гаджиевна, я хочу сказать. А учебные программы, издание методической литературы, это, знаете, это там потом. Обязательно должна быть республиканская программа по сохранению и развитию языков малых народов Дагестана. Да, о каких финансах вы говорите? Вы что говорите? Позиция вот, вот на этом экономить нельзя. Нет, я вам говорю, экономить на этом нельзя, это преступление. Ца минут, нам кончим чай, Рашид Кузюмба обозначить хьунни, ва инсаннал, государственный служащий, много лет который работал в правительстве, наверное, он больше знает о законодательной деятельности, о базе, правовая база бикӀан аьркиншиву мукунсса, сибунугу решение бурленича. Ну, нету, профессор ДИРО, доктор исторических наук, ина ва кӀирагу позициялийн цукун, ци чара, Ахмед Джабраилович? Була мушкун. Я мукунмагу, баянсса, бали ор суал.